K'aleen taq chawunchelaal, indiosej reh Qajaaw, indiosej taq aweh ru'um i q'iij wili. Pues yu'naak nen qoh q'orik k'isinoq chi riij taqe chu'nchel xqa'n pan chu'nchel i poh wili, xqatik'aa' pan pohel i b'eeh febrero, xqakohlaaj pan i b'eeh octubre. Pues chu'nchel xqa'n, nayeew taq cuenta, wilik taqe qakamaj, wilik taqe chu'nchel xqa'n chu'nchel taqe i poh wili. Indiosej reh qak'uhtaneel, chu'nchel xik'uhtaaj qeh chiwach taqe i poh re're'. Xqatzolej q'unq'un, xqatzolej k'isiin i número, re' taqe nawales, chu'nchel i re' qatzolej sufijo, prefijo, chu'nchel i re' nkamanik wo' hoq chi reh qak'acharik, chi reh qatzolonb'al. Y xa re' wo' re' nwaaj taq q'orom aweh, indios taq aweh, nik'oq taq awuuk'. Desde febrero iniciamos un proceso, aprender, hablar, conversar. Muestra de ello, realizamos unas tareas. Iniciamos desde las partículas, las consonantes, los utensilios de la casa, lo que son los útiles escolares. Hicimos un juego de memoria, algunos hicieron una lotería, ¿verdad? Para ir repasando y reconociendo nuestro trabajo, los artículos, la utilización de los números a través de la suma, que fue muy importante también conocerla. Eso fue parte del proceso que hicimos, de mucha utilidad para nosotros. Muchas gracias. Tink'alenej taq aju'junaal taq, ha' wach wi'kaat taq ayu', hat-taq k'amal b'eeh, hat-taq tijinel, hat-taq wuhch'iil te aj k'uhtalom. Te yu'naak kiyeew weh laj loq' junk'aam wili, te tyoxeek taqe te qatuk'aa' pa ripohol febrero, hasta yu'naak xoponik ayu', ayu' wikooj, ma' chu'nchel ta naak ayu' kooj. Entonces pa rib'ihnaal taqe wuhch'iil, ayu' xoponik, indios taq weh ajunk'aam nayeew taqe, indios taq aweh.